Balo ni atwero cwani dwe 27, dwe me aboro mwaka-ni, nyuto ni ocoo dwe acel angec, ame jo ocoo bot DC me Lira District Local Government. Wie mala collere, oduko ni withdrawal of double cabin pickups vehicles allocated to Lira District Health Department. As you are aware, the Ministry of Health allocated two vehicles to support health service delivery in the district. The vehicles are UG 4661M and UG 6691M. The Ministry of Health zonal teams, during routine supervision, noted that none of the above vehicles is currently involved in supporting health service delivery, despite constant reminders from my office. The Ministry of Health has decided to withdraw the vehicles until the district commits in writing to have the vehicles deployed for their rightful purpose. The district police commander is requested to support the withdrawal of these vehicles. By copy of this letter, the DPC is requested to reinforce the withdrawal of the above vehicles together with Mr. Marijo Andrew, Senior Fleet Management Officer, Ministry of Health. Ngat a te keto ciŋe i waraga-ni te bedo aran adit i Ministry me Health, Dr. Diana Atwine. Waraga-ni te miyo pote bot aran adwoŋ i Ministry me Yot Kom, te miyo bot Director General Ministry me Yot Kom, Program Manager me UNEPI, RDC me Lira, kede DPC me Lira. So en kite waraga nana. Ma Lira District. Lira District obino coo waraga i nino dwe 12 me dwe me abiro, mwaka 2024. Nen calo, Nino dwe 22. Yes, nino dwe 22 me dwe me abiro. Nen calo waraga me akukwoŋ an akwano-ni, onwoŋo tye me replying i waraga-ni. So man ocoo bot District Health Officer me Lira. Wie mala collere te bedo ni allocation of vehicle registration number UG 6691M to the office of the District Health Officer. Reference is made to the above subject. This is to allocate vehicle registration number UG 6691M to your office and subsequently assign Mr. Opido Lawrence as the driver. And then ŋat ocoo ocoo akaka waŋ DC me Lira. So, nyuto ni motoka acel i akina mene aryo a wan okwano i malo ca onwoŋo okobo wot i opici a District Health Officer me Lira. Yes. So, ministry nen calo tye akobo ni motoka a jo onwoŋo omiyo office a District Health Officer ca, pe i office a DHO. Yes. Because ministry ocoo megi cen, ento district ocoo megi con, i dwe me abiro me miyo. Ento ministry ocoo megi i dwe me aboro me moko ni otokgi nongo pe tye tiyo ticgi. Ca daŋ otye omo oko aworo. Miyo nongo pe ocakere tic, ocakere con. Tye awoto adwogo. An daŋ abino anwoŋo daŋ tye. Aŋeo ni atum. Yin ikobo ni idwa iwayo coggi malo me neno ni tic a gamente otimo. Wan daŋ, era mito ko wan obedo kede piny, kaka acel a ministry obino bedo piny, ote keto jo ni piny, jo aryo no piny. Koŋ te kwe kwe. En dok en. Itamo ni ŋo atye ayelogi? Laro tela, laro ginnoro onwoŋo i opic aya. Elvis. Kono wek kwano conflict management. Ŋa, a jo tye yelo kero ring tye kero ring otwolo jo lobo. Jo tye alaro rwam, laro ŋo? And then, no, conflicts always comes because of resources. Resources. I mean, dano myero mito en control, dano myero mito en ati kede, pien ka in ibedo boss, a lot of privileges, ŋo, gikono, ŋo, but allowances me wot i field, ŋo, gin me timo ŋo, tic tye iye, woto kede benefits. So, en resources no, en control resources ka kelo ayela. Mano omio kan ciro moko daŋ a tam me gin oromo bedo chairman. An, en aco, en bedo chairman na pe yot. Tek do. Okelo Rita pud i kom me aber tek ba olugi ba. An aye jo mo dwa goni i Erute North doŋ, Okelo Rick doŋ ŋat a pyem kede pe. Wan ba pud nino na pud bor ba, kono kede pe aneno wan tye wi wira gira. Watye kede pud tye mono. Ento pe yot ba, pien wan an atye aŋeyo ni kop tye atek, an atye aye. Chairman, an apwoyo cawa ni. An apwoyo, amito pwoyo reporting wu koŋ is a bit balance. Ento radio moro acel lo okobo duny. Mano doŋ megi, yin ka doŋ gin ogoyi cim yin daŋ ikobbigi ŋo iŋeo. Ada akobo duny i gin ada. Ento kop ame tye ni an apwoyo reporting wu is a bit balance. Ok. Because ikelo ame miyo jo winyo aber te niaŋ. Although kop a ŋat acel ame okobo mo, me playing wunu dwone, onwoŋo dok tye amito kelo adot i komwa kun wan balwa pe wan, en a politician, wan balwa pe, dok pe aŋeo ŋo amiyo dok okobo i politician. Politician dok tye, odoko ga aryo ca, politician pe gudo, pe dok. Ya en awot acel loro. Ah, en pe aŋeo, pien an, pien jo gin romo gamo, eka aneno ni mono kop pe kop amito ka inen koŋ, inen koŋ kit ikobo ka ateni, pien ka doŋ man, in ibino iwot i opic ka, ai te miyo ka ote miyi doŋ document me ame okelo ca, pien nyi en nama otoka ame okelo. Kit ka ati kelo to. Inwoŋo ni kop okene pe iŋamo doŋ ibino pien me landa. Ateni do. Otoka ame ogamo pira ni ka oda, ka oda pe ŋweco taci. Ka oca ŋwec ni ma, otoka tye tic kede caa ni, otoka me covid, tutun. Dok pe tiyo kede all the time. Ka ticce field tye omio ŋat a wot kede. Ibino tuki tye aŋwen kunu. So, you know, ambulance yaŋ tye, ŋo, yes, we have. Ento ambulance a kome rac, omio wan acel keken, jo okene omio aryo, omio constituency acel acel. En pire onyo i kom Okello Orik daŋ, ote miyo kacel okene ya i Erute South, Erute North otwono oko, pien Okello Orik ya i kunu. Kop oda pe iye. Twero yin ka inwoŋo, wan idoko lope onwoŋo. En kop pe yot, pe tye aber. Mono ineno district okene nwoŋo coko, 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 coko. Wan doŋ pe oŋeo ŋo, ada gin aber a wan doŋ onwoŋo aya i botwa kan ame aya i tela wa ame okiketo jo ba iye ni, pe gin aber doŋ onwoŋo iye. Pe ba. Health Centre IIIs, ame Health Centre IIs, ame jo otimo upgrading, tye otimo i districts okene gin adek, gin aryo. Ka ibedo neno TV, ento i Lira, kit acel pe omiowa. Kit acel. Ah, chairman we. Wot i ministry. Ikobo ni, an awot, awot, ikobo, dok en dok kop otoka doŋ en. Wot koŋ irwatte jo no duc. Ikobigi ni, ikonyowa wunu niŋo? Iwiny koŋ ba, Elvis. DG obino kan, Director General of Health Service, obino bote i opic na tyen adek twal. Ote bedo piny ote kobbe. En te cura acura ni, "Ah, gin oloka koma." Iwinyo kobbe no? "Ah, gin oloka koma." Anyutti ni kot oro tye en pe ocoro. Yin imio en aye obi, ento yin aka i obgi doŋ this time. Gin daŋ obino i ticgi, doŋ ka obino i ticgi, wan daŋ intercepting gi. Wan owot, kite doŋ, kite doŋ otero, kite otoka ni, ber. Eh, warom wunu yo otoka. Rwatte kede wa, waŋa doŋ gin obedo, waŋa doŋ orwatte kedwa. Pien wan owoto kunu kede Honourable Linda, ŋat doŋ nyo orwatte kede wa, ber. Eh, noŋo pe iciko wunu yo do. Eh, because gin doŋ otimo ŋo? Because gin doŋ gamo otoka. Doŋ kare niŋo waŋa doŋ obedo kedgi karacel. Eh, ibedo wunu kedgi oko. Obedo, waŋa doŋ obedo, so wan owot, we sorting out those issues. Kan aber iye daŋ mogo daŋ ityeko wunu paco paco, lubo ka kit iloko wunu kede. Ah, tum gire, jami, kedi gin atek pe. Mogo ityeko wunu paco paco doŋ. Jami ame loo dano daŋ pe, ka jo ribo ciŋgi tye gire. Eh, tye aman, so otoka kede jo otero ka pol da. Konyowa me solving those problems. Pien doŋ oŋeyo adui ame tye iye. Yes. Oŋeyo doŋ oko. An apwoyo chairman. Obaŋa miyi gum matek. Aloro pe, ka iwoto i office, ka inwoŋo speaker mote, ka inwoŋo ka omote. Imedde wunu iketo balance, tye gire balance news. Ba aloro pe. Eh, that's professional. Apwoyo tutwal chairman. Apwoyo. Okay. Manono won kom Lira District, RCM Okello Orik. Dok en emio itye i ngwec kede ni, tye ka obedo stroke eme, ento pe obedo motoka me health, obedo donation, me gin obino nwoŋo pe aŋeo ka Gavi, ka onwoŋo gini bot USAID. So, motoka me health pe bote. So, pe doŋ ŋeo wi bye mene ame speaker tye akobo. Hello? Adit speaker, pwoyo katuni atek i diko me atin. Apwoyo Elvis, apwoyo goyo acim. Pwoyo tutwal, man Voice of Lango FM program me wi meja, nyia Elvis kit ikobo kede, ye kan atye wan karacel kede adita. Apwoyo, apwoyo wun ducu. An agoyi i cim. Oya lok kede chairman kan pwod pe ori. Akwako meno, secce ni alima atim, oya i ministry me health. Ame ilimogi ni obino dok oko kede motoka romo gin aryo twal, ame onwoŋo tye i department me health i Lira District Local Government. Kun adot tye ni otye tic kede i yore ame pe tye aber. Onywaro tic kede motoka ni oko, omio jo oomo oko. So, i lok i yin ame tye botwa kan ni ame okatti i apwod, yin ikobo ni adite ni owi bye tye anywaro motoka gamente. Chairman okobo kan ni owi bye ni ŋa, aŋagi, because en acalo district chairman, en ebino bedo kede otoka gamente, ento ebino edwoko oko. Daŋ en tye tic kede caa ni, pe obedo otoka me Ministry of Health. So, jo kom tye ka dwalle i akinagi kengi kengi, daŋ en tye kobo ni DHO kede alubbe, en awadgi pe tye aber. Ento ŋagi ce ame obedo wi bye ame tye anywaro motoka gamente i Lira District? Otamo ni openyi. Apwoyo goyo acim, apwoyo lwak ame tye awinyo. Atamo chairman dok gamo koppere oko ni ebino etiyo kede i kare moro. Moko bikito. En pe bedo awi bye. Me aryo, onyo tye ŋattoro ame obedo awi bye me Lira, ame otiyo kede otoka, ame okelo kop ni owi bye tye anywaro otoka. Tye ŋattoro okene apat kede en. LC1 me kwene otiyo kede, LC2 me kwene otiyo kede, LC3 me kwene otiyo kede. Eka, onyo an acalo speaker ni, onyo an anaka ni omia otoka-no. Atamo en ogamo apenyo oko. Pien ame pero onyo akobo gin okene, otoka ogamo aworo, ento ripot pe ocoo aworo. Ripot ocoo con kara en gin tye oŋwec otoka ame tic te balle, ame tic bin balle me kop i kom tic ame rik ocwalo otoka me tiyo. So, en is good, en wa admitting gire ni etiyo kede, en kara en etiyo kede, en kara ame tic oballe kede. En eno ame aworo kelo gamo otoka no. Ripot pe ocoo aworo, te ringo bino omo otoka aworo. Atamo ka gin ame tye ka lwaŋe, eno ni ripot ocoo i kare atic balle, ame en onwongo etye tic kede otoka. Ada en wa admitting ni ebino etiyo gire kede. Ento ame, yeah, adit speaker. Yes. Ira ame chairman onwongo myero tim went aringi iŋo? Ka motoka doŋ pe. Council owilo chairman, office me chairman otoka tye. En etye kede otoka me rik, you see, ka de rik pe mito otoka rik doŋ pede abedo naka office a rik chairman okene bedo iye. Itye winyo mo? Office ki yin igamo kede jami ame awot i yot tiyo kede. Bedo ba mege, office en tye abedo iye, kede otoka daŋ etye de ngwec kede. Chairman daŋ abino i 2026, agamo office kede jami ame en etiyo kede. Man otoka ame aman i caa ni chairman tye tic kede. Ame pe en dok dwete abic okato daŋ iwinyo ni CAO dok pe gi wot. Obedo otoka CAO. Ame omio office a CAO. Ka ineno? CAO dok abedo pe jami me otoka me monitoring. You see, sometimes ka otiyo tic a lwak, owek lac akor, owek dit adwon, owek man bedo ba ogwalo, itamo ni authority kede power, itamo ni kwo kede jami ducu tye i ciŋwa at the expense of jo a wan otye otelo. Adit Speaker, ŋo otimo motoka Chairman? Otoka Chairman tye bala a wun iŋeo wunu. Kede story mere a wun daŋ iŋeo wunu. An daŋ pe amito akobi, en okobo ni pe ekobo, an daŋ pe amito akobi. Ento tye ni en obino kwero otoka naca. Daŋ pe tiyo kede. So, i caa ni Chairman tye atic kede otoka namba 5. Including otoka me production daŋ omyero omaa oko. Pien en oreto otoka naca. Daŋ ote yubo ayuba. Tye en mom. Chairman en Lira District orette. It's okay, mano, that is not the topic. But the fact is, tye ni otoka, ministry ocoo balo me gamo otoka, pien pe tye atiyo tic ame otiyo kede, pien owi bye tye atic kede. That was the letter I saw. Ento pe ocoo balo ni pien jo tye alaro tic i department me health. Let's be very clear on some of this matter. Balo yin ikobo ni tye kede balo ka ocoo ni DHO gitye alaro tic gin assistant DHO me amo otoka. Ocoo balo, balo an abino aneno ocoo ni wi bye tye ame ogamo, tye atic otoka amyero oti kede i health department. Balo an acako neno. En okene ni pe aneno. I am going to see maybe ka anwoŋo ocako. Chairman tye akobo ni oni tye i district kano oni. Kara an abino akobbiwu i kare mo ni rec, an abino waco jo adoŋo okobo ni ka wi oballe, wi rec, wi rec joni, ka oballe nwoŋo yibe doŋ lok, naka gwok doŋ pe camo. Bal tye ni wi rec, bal tye iye. Wi rec. Wi rec, wi rec, Lango en okobo ni ka otop, yibe doŋ nwoŋo pe, naka gwok doŋ pe camo daŋ. Rec e kwene? Kama An i rec e kwene kono i wie obalo oko ni. Rec a Lira do, wi rec a Lira tye en ame otop. So, wun ibedo doŋ itye wunu iŋo? Wan doŋ tye kore doŋ, pe aŋeo ka ocamere kare moro, obedo aŋwea pe lare. So doŋ, Elvis, ateteni tye ni ka wan pe oya, especially leadership, ame yin iwaro, iŋeo ni chairman supervising the district, supervising the CAO. All this confusion wouldn't have come to radio. Ka onwoŋo an rik an abedo chairman, onwoŋo aya ate tasking CAO me ya te sorting mishap atye i akina chairman, DHO kede mere. Ento that is not the issue. The issue is, the letter is, otoka, according to the report, otoka pe tye ka tiyo tic ame myero oti. Itye ka neno mo? I report ame obino kato mo me tic oballe. Ento pe ni jo tye alaro tic. I think I am distancing myself from that. Daŋ ba amiti bed gin ame ya gini iŋe ni otoka obino gamo oko i office a DHO me wan owibye te bedo tic kede. An owibye obedo chairman, pe tye speaker moro, pe tye councillor moro, pe tye LC3 moro ame ogamo otoka me health department. It is chairman, is good he has admitted ni egamo etiyo kede. Ento nwoŋo en aŋo miya miya do district? En i kare en etiyo kede en ame tic oballe, en ame report me poor performance ekato kede. He must admit, I'm happy ni it is being corrected. Cani gire obino dwoko to, but otoka ogamo kede report acon. Otoka nwoŋo ogamo kede report acon. Kite en gire akobo kede kote ni. Ento kare ari en tye atic kede en kare a report odonyo kede. Kare en tye atic otoka, en admitting. So kod oteri, because chairman okobo ni cokere moro abedo atye. Kod oteri yin doŋ oyeri i akina jo awot i ministry. Yin okobbi ministry ŋo me mio otoka ca dwogo? Obedo ka mwolle kede bako dog. Iŋeo ateteni ka yin iya ite coyo balo ni owibye, atamo that was very wrong. You see, ka icoyo ni owibye, ni generalizing jo ducu owibye i Lira. Itye neno mo? Ame an atye iye ni, te nwoŋo kibed an abedo awibye i Lira, ame pe anaka ni agamo otoka ame health tye atic kede. Ento yin doŋ icoyo balo ni owibye. You would have been very specific, te coyo ni speaker, chairman, and itye neno. Mio lwak ame pe tye anwoŋo service ŋeo ŋa kara ame omiogi pe tye onwoŋo service. And that's the challenge. Ka onwoŋo an awot bot minister, onwoŋo abako ka doga ni, pe i punishing jo Lira pi balla, bal an. Co balo ni withdrawing otoka i bot speaker ame tye atic kede, mi me tiyo tic me health, ote dok i department me health. Itye ka neno mo? Ka onwoŋo awot i bot minister, onwoŋo me acel akwayo kica, me aryo ate bako doga. Eka me adek ate kobo ni, mi CAO tough warning ni tik otoka no oya i department me health, owoto bot speaker, we are going to handle you as CAO. Ineno? Those are things to be done. Okay. So, aman doŋ adot apol apola ni, district abedde niŋo? Because chairman otye akobo ni DHO gin ni alubbe pe tye aber. En daŋ okobo ni yin rik iloko dok apol pol moro i kope moro ka ogamo ni. Otye dok dwoŋ adwoŋa daŋ. Elvis, me acel, I'm a stakeholder. An abedo anywali me Lira, me caa moro kadi nwoŋo pe abedo speaker, nwoŋo otoka nwoŋo akonya. Me aryo, an abedo speaker, speaker in the rank of the district is third in the district. Ame atye kede dwon me lok pi jowa, pi Lira district. Wan onen otoka abino aomo, ba man i cani abino aomo en okene oko. Pien wan owibye. Kite ame otye akobo kede kun awibye acel en atye atic kede, eka yin bene iye aloko iye, I think nwoŋo yin itye misplaced with your statement. I, as a leader, as a leader today, as one of the leaders in Lira District, an abino kobo en ame aneno, abikobo en ame aŋeo. But I want to be very categorically clear ni jo ame amiyo report wek coyo ni owibye. I Lira pwod atye amedo kobo ni wan otye kede owibye ame cakere LC1 naka LC5. Dok ka yin ico baloni ni owibye, nwoŋo pe ibedo very specific. Co baloni ni speaker, speaker. Itye winyo mom? Wek lwak me Lira ŋe ni speaker en atye abalo tic, omiyo tic tye aballe i health department. Co baloni ni chairman. I'm happy ni some of us are admitting, chairman are admitting. I kare a report adonyo onwoŋo en en atio kede otoka no. Itye neno mo? Daŋ report pe tye akobo ni jo tye, report me gamo otoka, maybe the latest letter pe aneno. Ento bala an nwoŋo aŋeo, aneno reo kono ni owibye. An, I was like, I reserved myself. Ni, kara ka owibye ba an abedo awibye, anaka poro pe atiyo kede otoka me health. Why am I being brought to this thing? Onwoŋo rik co balo ni withdrawing otoka i bot chairman, dwoko i health department. Itye neno? Kede balo, pe aneno the latest letter, yin ikobo ni moro tye bote kano. Ka inen ka ocoo ni laro tic en omio oomo otoka. Apwoyo matek, Speaker, cawani. Apwoyo. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.